Kekelengen ni Tuhan, sope denga sidengkehken kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, Bapa si erkeleng ate man kami kerinana anak-anakNdu, terkhusus kami si enggo banci hadir i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Ngataken bujur kami man baNdu, sebab iberekenNdu denga kesempaten man kami, i tengah-tengah erbage-bage kesibuken aktivitas si enggo ilakoken kami kidekah sada minggu enda. Bujur Tuhan, ipuji isembah kami Kam arah ende-enden kami. Ermalemna ate kami, sebab enggo ialoken kami pengalemi dosa bas Kam nari. Maka gelah ertangkasna man kami anak-anakNdu, uga kin seharusna kami ncibalken diri kami, ndalani kegeluhen kami, maka ipakeken kami me waktu enda guna ndengkehken kataNdu. Kesah Si Badia si erkuasa, nandangi kemahenNdu si nehken kataNdu, si erkuasa nandangi kerina kami si hadir enda, gelah pe iangka kami kataNdu enda, ras tuhu ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca, i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Shalom, mejuah-juah. Ya, kekelengen kami i bas gelar Jesus Kristus, kata Dibata i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab 2 Korinti 4 ayat 16 suh ayat 18. 2 Korinti 4 ayat 16 seh 18, ogeken kami kata Tuhan enda, alu batang belinna nggeluh alu kiniteken. Bagenda kata Tuhan. Enda me sabapna maka la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Aminna pe kula kami enda reh burukna reh dekahna, tapi ukur kami tep-tep wari iplimbarui. Janah kiniseran si genduari e menahang nge dingen labo ndekah. Janah ulihna e me kemulian si rasa lalap, si la terturiken beratna ertimbangken kiniseran si menahang e. Sabap kami labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Sabap si teridah kentisik nge ngenca, tapi kai si la teridah tetap seh rasa lalap. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi bahan khotbahta i bas suari enda, ras tema ibereken man banta e mekap ukur tetap iplimbarui. Ukur tetap iplimbarui atau kalau terjemahan langsung Indonesianya hati, ya. Jiwa, pikiran yang terus dibaharui. Ras tema enda ibereken dalam rangka i bas kita wari enda bengket ku bas Minggu Saitun. Ya. Jadi, puji Tuhan, kekelengen kami kerinana, bas kita runggun Bogor Barat enda nterem Saitunta. Akap kami itu menjadi sebuah berkat bagi sebuah komunitas. Adi melala denga kalak si panjang umur i bas. Berarti dengan kata lain, sehat kerina bage me ia. Sehat dalam segala hal. Ras bagi sieteh kekelengen ni Tuhan, Saitun adalah kategorial termuda di GBKP enda. Payo tuhu, secara keanggotaan, ia me si seniorna secara usia, tetapi secara kategorial ia si ngudana. 15 April si lewat 10 tahun umur kategorial Saitun. Tapi bagi ning kami ndai secara usia, ia mekap si meganjangna. Ras lit si menarik kap kami kerna kategorial Saitun bas GBKP enda. Apakah ini didasari karena masih baru umur kategorialnya, atau karena memang ada sesuatu hal? Kai e mekap si menarik, enggo piga-piga kalenda, baik sidang klasis, baik sinode, lit usaha uga segelah Saitun ula min umurna 60 tahun. Tambahi min jadi 65. Ercakap kami sange bas sinode, kami termasuk kelompok Koinonia, ya, bahwa berdasarkan data, ras yang paling kuat e maka berdasarkan Undang-Undang Negara kita, Indonesia, nomor 13 tahun 1998, seh ngasa genduari Saitun ataupun lansia dalam konteks Indonesianya, 60 tahun denga. Jadi la lit alasenta guna ngganti usia Saitun. E maka kekelengen ni Tuhan, merenung kami, ya. Setidak populer itukah menjadi Saitun? Ya. Sehingga akhirnya banyak kita yang seolah-olah tidak terima kalau dikatakan tua. Padahal kekelengen ni Tuhan, saitun ataupun lansialah ninta, ngaku kita secara sosial itu adalah tempat terhormat bagi orang-orang yang sudah diberikan umur panjang. Bahkan, adi sinen bas kitab Job 5 ayat 26 ndai kai nina, "Cawir metua kam nggeluh bali ras page si megersing i bas paksa peranin." Bahkan adi bas kitab Amsal pe lit katakenna bahwa umur panjang itu tanda-tanda orang yang takut akan Tuhan, nina. Ya. Tidak hanya secara sosial, kata Dibata pe ngatakenca bahwa saitun lansia itu tempat terhormat. Tapi bagi ning kami ndai, melala kita, ya, labo ngenca kuakap GBKP Bogor Barat enda, hampir kuakap bas doni enda, la kal terlalu kena adi ningen saitun. Lit tempa-tempa pemahamenna, kalau saya nanti masuk saitun, berarti saya sudah tua. Kalau saya tua, berarti saya sudah terbatas. E maka alu halus katakenna, "Belumlah, masih kuat ini, masih muda rasanya." Bage me, ya. Maka ning kami ndai, apakah setidak populer itu menjadi saitun? Padahal kekelengen ni Tuhan adi siidah, ula lebe kita ngerana soal saitun i darat ah, bas Bogor Barat enda saja kuakap, saitun kita luar biasa. Ya, si baju mentar e saitun e. Kalau ada yang baju mentar di belakang sana, ya, bisa terganggu, ya, ya. Dan idahndu saja, e makana pas bagi nina Rasul Paulus ndai, "Payo tuhu erdekahna erburukna daging kami. Tapi gegeh kami luar biasa, sebab igejapken kami, ipelimbaru Tuhan gegeh kami, ukur kami," nina. Dan itu boleh terjadi karena persekutuan dengan Tuhan pastinya. Bahkan siidah sendiri bagi ning kami ndai, jangan dulu bicara tentang saitun di luar, saitun kita saja. Aku, idahndu nge enda saitunta, lit pendetata MK, lit Karota, Karo Giani. Dalam kondisi keterbatasan, ya, di kursi roda, tapi ku gereja denga lalap. Ya, setia denga lalap. E me ngatakenca payo tuhu perban masuk saitun e bage me ia. Ipelimbarui Tuhan lalap ukurna maka ngasup ia, payo tuhu erburukna erdekahna dagingku e, tapi tek ia, ipelimbarui Tuhan tetap ukurna maka semangat dia. La ia mbatasi dirina, "Ya, udahlah, maklumnya orang. Kalau sudah saitun, apalagi sudah tidak sempurna berjalan, adi rumah ikut live streaming zaman genduari enda, lo masalah kel e." Nggak ada sepertinya konsep seperti itu, yakin kal kami bas saitun enda. E makana saitun kekelengen kami, khususna kam kerina si enggo 60 tahun ku datas bage me ia. Iya. Enda puji Tuhan, jadi pengelayasi ka man banta kerinana, lit catat kami jenda bagenda nina. Saitun bukan berarti, sentabi, saitun berarti sudah lanjut usia, sepakat kita. Memiliki banyak keterbatasan dan seolah-olah orang tidak mau membicarakan tentang hal itu karena mungkin masih menganggap dirinya muda dan sebagainya. Padahal, saudara-saudaraku yang dikasihi Tuhan, menjadi saitun bukan akhir dari segalanya. Justru bisa menjadi awal dari pelayanan dan pertumbuhan rohani yang lebih dalam. Ya. Banci jadi barenda sanga Permata ntah la lit waktundu me bage. Ntah kam pe jadi kalak Kristen. Piga-piga warenda kita mbahas soal peridin, peridin belin bage me ia. Ya. Enggo jadi Mamre maka kam jadi kalak Kristen, jadi GBKP. Waktu Mamre pe banci jadi, ntah labo kal melala hal si banci ibahanndu. Maka saitun bisa menjadi awal untuk memperdalam pelayanan menjadi berguna bagi orang lain. Makana kap kami ini boleh menjadi penguatan bagi setiap saitun kami. Enda pertama kekelengen ni Tuhan. Si peduaken, adi sinen ndai bas ogenta si pemena. Enda merupaken percakapen Elihu ras Job. Ya. Luar biasa kap kami, Elihu enda, teringet kami, enda rusur kataken kami tiap minggu-minggu Saitun, ya. E me kap lit ungkapen ngatakenca, "Jangan pernah sombong kepada orang tua, ula mapas man orang tua, sebab dia pernah muda, sedangkan kita belum tentu tua." Ya. Enda mekatep kataken kami. Jangan pernah sombong kepada orang tua, tetap hormat kepada orang tua, sebab dia pernah muda sedangkan kita belum tentu tua. Ngatakenca ungkapan enda bahwa bijaklah kita selaku orang-orang muda dalam memperlakukan orang tua kita. Dan inilah yang dicontohkan, diteladankan Elihu. Adi si ida bas konteks kitab Job 32 ayat 6b sampai 10. Jadi kekelengen ni Tuhan, labo melala kal penjelasan Alkitab kerna ise Elihu, tapi catat kami jenda, ia dikenal sebagai anak Barakael, orang Bus dan kaum Ram. Bahkan ada pendapat yang mengatakan bahwa dia termasuk keturunan Nahor ataupun Abraham. Dia masih muda, ya, masih muda. Dan hari itu dia coba menegur Job. Ya. Dan sekaligus sebenarnya mengkoreksi teman-teman Job pada saat itu, ada Elifas, ada Bildad, ada Zofar. Tapi kekelengen ni Tuhan adi si perdateken, ya, begitu sabar dan tenang Elihu, lamis ketika dia tahu orang tua-orang tua yang pada saat itu yang dia lihat, baik Elihu, baik Elifas, baik Bildad, baik Zofar, bage pe Job, labo kelmis katakenna, "Salah kam e, Bapa. Salah kam e, Mama. Bengkila, salah kam e." Labo bage kelmis nina. Tapi kalau kita perhatikan, ya, kitab Job itu ada sekitar 42 pasal. Dan kalau kamu perhatikan nanti, mulai dari pasal 4 sampai pasal 31, itu isinya diskusi Job dengan tiga bestinya. Telu kalak temanna. Berdiskusi ia, panjang lebar, bayangkenndu piga pasal e dekahna percakapen. Dengan begitu sabar, Elihu menunggu percakapan itu, maka enggo dung ia ercakap i bas pasal 32 baru dia bicara. Bicara jago pe beluh pe Elihu, tapi kinihamatenna man orang yang lebih tua itu tetap ada. E maka man banta pe kerina kita si merasa kita nguda denga, lenga kita Saitun, mari kekelengen ni Tuhan, hormatlah kita kepada orang tua. Enda lalap saksiken kami, saksiken kami, ya, rusur ning kami man Naras, kami puji Tuhan lengkap denga orang tua. Ya, kanan kiri lengkap denga puji Tuhan. Tapi labo pernah, dalam artian enggo dung kenca kin melayani, labo pernah kami tading ras orang tua. Labo pernah. E maka pasti terbatas keleng ate si banci ipeseh kami nandangi orang tua. Terbatas pasti perhatian kami. Terbatas yang bisa kami lakukan. Maka bagaimana kami alihkan supaya banci tetap kami cidahken kehamaten kami man orang tua? E maka melalui Saitun si jumpai kami jenda. I japa pe kami melayani, e ianggap kami pe orang tua kami. Ya. Akap kami pemahaman sederhana si bagenda rupana perlu kal bas kita kerinana. Apakah kita si lit denga orang tuata? Pasti terbatas kita ngelakoken hal si mehuli nandangi orang tuata, ya. Mulih pe kuakap terbatas kita, bicara si transfer sen pe, e pe terbatas kang kita, perhatian ningen pasti terbatas kang kita. Tapi ada orang tua kita yang kita jumpai di sekitar kita. Apakah di gereja, mungkin tempat kita bekerja. Mari kekelengen ni Tuhan. Kap kami, ke situ bisa kita alihkan perhatian kita, hormat yang kita tunjukkan. Em ia. E maka tambah se kekelengen ni Tuhan, kai ka banci si pelajari arah kai si ipeseh Elihu paksa se. Jadi, gia mehamat cara si lakoken Elihu paksa se, tapi si tuhuna tegurannya cukup keras pada saat itu. Ya. Kai nina, adi ogeken kami ulihi, "Aku nguda denga, tuan kam asa aku. E maka mbiar aku ndai melasken ukurku. Ningku i bas ukurku, kam kap arusna si ngerana, si metua arus mereken kepentaren. Tapi si mereken kepentaren man manusia, Kesah Dibata si Mada Kuasa kap si tuhuna. Labo perbantuana maka kalak jadi pentar. Labo erkiteken umurna enggo gedang maka itehna apai si benar. Dage genduari begikenlah aku, maka kuturiken ukurku man bandu," nina. Menarik ini, ya. Nah, ini teguran si tuhuna, ya, isi pusuh Elihu pada saat itu yang mau mengomentari, mau memberi pendapat kepada Job hasil diskusi-diskusinya dengan teman-temannya pada saat itu. Termasuk yang menjadi pemahaman Job yang pada saat itu sangat bersikeras, "Aku tidak salah, aku benar." Me ulih-ulihna lalap e. E maka reh Elihu yang masih begitu muda, isingetkenna kai nina, labo perbantuana maka kalak jadi pentar, labo erkiteken umurna enggo gedang maka itehna apai si benar. Setuju nge kam bage ningku Saitun? Atau bahasa sederhananya dikatakan bahwa kedewasaan itu bukan karena umur, ya. Kedewasaan, kebijaksanaan itu bukan karena umur. Lit, setuju, setuju nih aku bagi ndai. Megang kal suarana, ya. Ya. Me labo lit akar pahit, bage maksud kami. Ya. Jadi bukan karena umur banyak, umur panjang menyatakan seseorang itu berhikmat, bijaksana, ataupun tahu yang benar dalam kehidupan ini. E makana siidah lit kalak enggo metua pe ia, lalap seh ngasa genduari, ya, jadi kinilatihen ukur bas anak jabuna misalna. La nggit reh ku gereja ia. Uga erbanca pusuh kalak sakit bage rusur bahanna. Lit nge bage. Saitun e me bage, orang tua maksud kami. Ya, la pernah banci beri masukan, koreksi. Akapna ia lalap si benarna bas doni enda bage me ia. Latih kap kalak jumpa ras ia. Tiap jumpa kalak ras ia, berkurang umur kalak. Labo berkurang umurna, ia gedang lalap umurna me bage. Panjang umur ia. Kalak si ijumpai yang berkurang kerina umurna bage me ia. Em ngatakenca tidak bijaksananya dia. Jadi enda pe kap kami jadi koreksi man kam orang tua kami Saitun. Harapan kita bas kam la berlaku enda me bage. La berlaku, justru kam sebaliknya. Dengan umur panjang yang ada di kam, kam menjadi orang-orang yang kuat, orang-orang yang bijaksana. Bagi nina Rasul Paulus ndai. Ya, sebab kai? Bagi nina Rasul Paulus ndai bahwa payo tuhu, ya, umur boleh bertambah, badan boleh semakin berkurang, kesehatan semakin berkurang, sebab la banci sipungkiri. Em biasana memang terjadi bas Saitun, ya. Mata mulai lanai erpengidah, cuping mulai lanai erpemegi, ya. Ipen pe enggo mulai mede-edek me bage. Nai stik pangan me bage. Genduari ntah enggo dekahan bubur me bage ka. Tiwen enggo mugur-ugur. Enggo melacam je bagelah maksud kami keluhan-keluhan. E makana adi Saitun pengakapku bagi bagenda, adi Saitun. Sentabi ya, aku la banci reh. Engkai? Kontrol. Rutin e, me bage kam Saitun. Ku ja kam e, Karo, maka la idah? Sentabi pendeta, sekalenda check up ka lebe. Enca, tambarndu enca cerita pe kari lalap, kam kai tambar tensindu? Bage ka enggo cerita. Aku asam urat kak bagenda, kam kai ban dokter tambarndu, ntah jileng ka kari. E maka cerita pe sudah sekitar obat, sudah sekitar dokter mana yang bagus, rumah sakit mana yang baik, cerita pe las. Ya, memang sebegitulah. Dan situhuna itu kekayaan bagi Saitun. Malem atendu Saitun kami. Sebab labo sieteh, labo siangka kami kerina enda, ntah lo ka seh cerita kami seh hal si bage rupana bage maksud kami. Maka berbahagialah kam. Ras bicara memang payo tuhu i bas umur enggo sedang si gedang enda bagi nina Masmur 90 melala kiniseran, tapi kai nina Rasul Paulus ndai, kiniseran si genduari si igejapken kami e menahang nge. Ras labo ndekah. Janah ulihna e me kemulian si rasa lalap si la terturiken beratna ertimbangken kiniseran si menahang e. Ya. Sebab kai nina Rasul Paulus, labo kami fokus, ya, natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah nge. Sabap si teridah e kentisik ngenca, tapi kai si la teridah e tetap seh rasa lalap. Amin. Ya. Bagi ning kami ndai, kata Dibata enda jadi kekuatan man kam kerina orang tua kami Saitun. Ya, jadi kekuatan. Payo tuhu genduari enda kuakap ntah melala denga nge kiniseran si harus iadapindu. Saitun ningen e ngatakenca bahwa lenga tentu kam dung arah kerina perbeben geluhndu. Bahkan banci jadi ertambah-tambah ka. Sebab kai? Ergedangna pasti umurndu, tatapndu kerina anak kempu, bahkan cicit ntah ente, pasti erlalana pengarapen-pengarapenndu. Dan itu wajar. Hidup itu seperti itu. Tapi bagi nina kata Dibata sekalenda, ya, ula kita natap kempak kiniseran si kentisik e, menahang e, la ndekah nina. Tapi tataplah ku si la teridah e, e me kap kegeluhen si rasa lalap. E maka Saitun kami harapan, tetap setia. Tetap setia. Tetap megegeh. Ya, jaga kesehatan, ingat umur. Tapi gia bage pe, ya, piga-piga waktu si lewat, 10 Juli berulang tahun Mahathir Muhammad, me bage, 100 tahun. Tapi kepeken dalam usia yang 100 tahun, seh ngasa genduari nyetir denga ia nina. Ya. Masih bawa mobil. Ada siidah, betul memang secara fisik enggo melala kal, ya, penuaan-penuaan, tapi semangatna tetap luar biasa. Tetap luar biasa. Presiden Amerika dahndu ka, me bage. Semangat katawari pe, semangat katawari pe. Perang nina pe pang ia, bage me ia. E pe saitun e bage maksud kami. Megara darah, megaralah darah, me bage. Melas darah e, bage maksud kami. Jadi, saitun kami juga seperti itu. Bicara batuk sitik, pilek sitik kap kami ula menjadi halangan, jadi ambatan ibas kam tetap mencidahken kinitekenndu e. Semangat kam. Ras kam kerina kekelengen kami pe, si enggo umur 60 tahun ke atas, mari kap kami enda momen bagi ning kami ndai, kita memulai pelayanan kita. Banyak hal yang bisa kita kerjakan. Sebab bage enda, adi 80 tahun kerina bas saitun enda, kai kapndu banci bahanna? Me perlu. Jadi bas negara enda pe lit bagi dua 60 tahun enda. Saitun yang potensial, maaf, lansia yang potensial dan lansia yang tidak lagi terlalu potensial. Bukandu kari undang-undang, ya, nomor 13 tahun 1998 soal kesejahteraan usia lanjut, jelasken e. Itu tergolong lansia, ya, terbagi dua, yang potensial dan yang kurang potensial. Maka bas saitun e pe bage ka ia. Enda retreat ia kapndu tanggal 13 ras 14 enda. Ya, me perban lit denga nge umur 63, 65 je makana terurusi retreat. Me bage, pertua emeritus kami. Ia kapndu jadi ketua. Bayangkenndu ndai misalna umur 80 misal jadi ketua, ntah lanai bo terdungina, bage maksud kami. Ntah banci-banci saja ya, bisa-bisa saja. Tapi me bage maksud kami, jadi perlu, ya, itulah menjadi tempat kita untuk melayani, maka kekelengen Tuhan. Puji Tuhan. Selamat man bandu, kam kerina orang tua kami saitun. Toto kami sehat mejuah-juah, tambah-tambah terus umurndu. Harapan kami tambah 10 tahun nari, tambah 20 tahun nari, ya. Sampai seperti Mahathir Muhammad, seh ku 100 tahun, bage min totota, ya. Tapi ula min sakit-sakit, me bage. Biasana saitun bage nina, tapi ula min sakit-sakit, sehat. Tapi itu semua atas seizin Tuhan, percaya kal kita. Ras bagi kita kerina anak-anak si nguda denga, mari kekelengen kami kerinana, siregaken orang tuata, sikelengi orang tuata. Sebab kata Dibata pe ngatakenca bahwa hormat akan orang tua itu akan menjadi berkat bagi kita. Hormati orang tuamu, supaya panjang umurmu, supaya sukses engkau di tanah yang kujanjikan kepadamu. Bagem peranan orang tua enda, timbal balik enda. Orang tua pun diingatkan, begitulah posisindu man anak jabundu. Anak-anak pun diingatkan, begitu berharganya orang tua. Maka kalau saat ini ada hubungan-hubungan yang kurang harmonis dengan orang tua, mari, ya, ini waktunya kita memulai saling memaafkan, saling mengampuni. Sehingga kai, maler pasu-pasu e, maler berkat Tuhan e. Jadi perlu kita koreksi, jangan-jangan kurang pasu-pasu aku, kurang berkat aku, kurang sukses aku, lalap gagal si kulakoken. Jangan-jangan ada ini keran yang tertutup, e me kap relasi si mehuli ras orang tuata. Tuhan si masu-masu katana, ertoto kita. Bujur Tuhan, katandu enggo ipeseh kami. I bas Minggu Saitun enda, isingetkenndu kami arah Rasul Paulus, isingetkenndu kami arah Elihu bas kitab Job, bahwa kepeken bagemlah berhargana orang tua. Umur si gedang banci jadi karena perkuah ate Tuhan. Tapi ngaku kami, Tuhan, i bas umur si gedang si enggo berekenndu nandangi saitun kami, pasti juga diikuti dengan kemunduran kesehatan dan juga hal-hal lainnya. Tapi percaya kami, Tuhan, keleng atendu la pernah surut nandangi kerina saitun kami, bahkan terus erburakna. Maka mari, ajarindu kami, segelah tetap ngerembakken diri kami ku Kam, saitun kami khususna, gelah terus ipelimbarui ukurna, ngasup terus ia ngataken bujur man baNdu, Tuhan Dibata kami. Maka kami pe, anak-anakNdu si nguda denga kerinana, enda pe ajarindu kami, Tuhan, tetap hormat, tetap erkeleng ate nandangi kerina orang tua kami, kai hal si mehuli si banci ibahan kami nandangi ia, endalah terus ilakoken kami, gelah arah kerina kinirsadan kami, gelar Tuhan tetap termulia. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Marilah.